Таниие манай буряад зон ехэ һонирхоо, юуб гэбэл таниие монгол хүн байна гээд лэ. Маш ехэ һонин байна, хошууд монгол гэжэ дуулаабди. Тиихэдээ Үбэр Монгол руу, манай Үбэр Монгол, Буряад хоёрой солилсоо жэл болгон ехэ болжо байдаг. Соёлой талаар, болбосоролой талаар, тамиршад гээд урагшаа хойшоо Хүхэ хото руу ябажал байдаг лэ даа. Харин тиихэдээ тэрэ танай нютаг руу, Хүхэнуур гэдэг энэ танай нютаг руу ошоһон хүмүүс манай Буряадһаа үсөөхэн байха. Гансахан эрдэмтэд лэ ябадаг. Энэ Ирина Ригбиевнада адлихан хүмүүс лэ ябадаг, аха. Би баһа ошожо үзөөгүй байнаб танай нютаг. Та нютаг тухайгаа нэгэ жаа яряад үгэхэ гү? За, тэгье. Би Хөхнуурын монгол хүн байна. Хошууд монгол. Манай хошууг болбол Бээсэ хошуу гээд дууддаг. Би 1950 онд төрсөн юм аа. Би төрөх дээр болбол монгол гэрт төрсөн. Миний аав, ээж бүгдээрээ болбол монгол хүн байгаа, малчин хүн байгаа. Одоо гэрт болбол юу байдаг, хонь байдаг, үхэр байдаг, үхэр биш, сарлаг байгаа. Сарлаг байдаг, морь байдаг. Тэгээд одоо тэмээ байхгүй манай нутагт болбол. За, бид нь гэртээ болбол монголоор ярьдаг, монгол гэртээ. Хоймор болбол бурхан бараа гэдэг, бурханы гүнгэрваа байдаг. Дундад болбол тулга байдаг. Тэгээд их сайхан тийм одоо нутаг байдаг юм аа. Манай нутаг бол их сайхан, тайван. Тэгээд яах вэ, би 2 наснаас одоо Гүмбүм хийд гээд, Гүмбүм Жамбалин гээд, Гүмбүм хийдийн эзэн ламын хойд дүр гээд гээд тодроод, би Гүмбүмд яваад, нутагтаа болбол нэг удаа би яваад нутагтаа айлчилсан юм аа. Би 7 нас байх дээр их сайхан байсан. Таниие тэрэ нэгэ, хоёр наһатай байхадаа тэрэ Гүмбэн дасанай Ажаа Римбүүшын наймадахи түрэл гэжэ тодоруулаад, тэрэ жэжгэхэн заахан хүү байхадаа, хоёр, нэгэ наһатай байхадаа та бол лама хүнэй харгыда ороһон байна, аха. Тиихэдээ би уншаһан байнал даа, таниие 11 хүүгэдэй нэгэниинь байна гэжэ. Хэдыдэхи хүүтэй? Тийм, тийм. Тэр ерөнхийдөө болбол гэгээн хүн гээд тодруулах дээр олон хүн нэрийг бичээд авдаг юм аа. Тэгээд тэрэн дотроос сонгодог байлаа. Би болбол одоо 1950 он болоход нь бар жил байна. Бар жилд төрсөн тийм хүүхдийн нэр гэртээ гээд, манай тэр зүгт бас одоо яг бидэн байсан газрыг одоо Олон нуур гээд дууддаг. Олон нуур газрын одоо хүүхэд дотор бас тэр зүгээс одоо 11 хүүхэд олсон байна. Тэрийн дотроос одоо хамгийн сүүлд миний нэрийг одоо сонгоод авсан байна. Сонгоод авсан хүн болбол Банчин Богд гэдэг. Одоо Төвөд нутагт, Монгол нутагт болбол гурван одоо том гэгээн, римбүүчи байна. Далай багш байна, Банчин римбүүчи байна, Занабазар байна. Тэгээд миний, намайг тодруулсан болбол Банчин Эрдэнэ, 10 дугаар Банчин Эрдэнэ, Банчин Богд байна. За, ойлголоо. Тиихэдээ та гэртээ болбол хэды хүүгэд байгаа? Танай аба эжы. Би болбол, над бүр хамгийн сүүлд болбол бидэн 11 ах дүү нартай болсон. Тэгээд одоо олуулаа байгаа. Би болбол одоо манай ах дүү нар дотор 9 дүгээр нь байна. Би төрсөн дараа бас хоёр, над нэг дүү, нэг дүү хүүхэн, ингээд одоо хоёр хүн төрсөн юм аа. Тэгээд нийт болбол 11 хүн байгаа.